800، 800، 900، 1000، 1000 روپیہ بڑا والا ہے، 1000، 1000 روپیہ بڑا ہے، بڑا ہے، بڑا ہے۔ بڑا والا ہے، 1000 روپیہ، 1000، 1100، 1100، نہیں، نہیں، وہاں پہ تو 1100، بڑا والا ہے۔ آئی ون بھی لے گا، 1100، جمع جانے پڑا تیرے کو۔ 1100 جانا پڑے گا، 1100، یہ دادا با۔ وہ رکھو جو ہاتھ نہیں ہے۔ بڑا ہے۔ نہیں، وہ پہن لگا تو میں رکھو، تمہیں اس سے میرے سامنے۔ 1100، 1100۔ 1100 روپے۔ ایسا نہیں ہوتا جی۔ بات کرو تو تمہیں۔ سنگل کا اس میں کا کاڑھ رکھنا۔ سنگل کا اس میں۔ ہاں، چلو، سیدھا بڑا ہے، سیدھا بڑا ہے، سیدھا بڑا ہے۔ اب یہ رگھو جیسا 450، 500۔ 550، 550 چار۔ لکھے ہونے ہیں؟ ہاں، لکھے تو وہ پیچھے نہیں کرا۔ کہاں گئے؟ اے فاروق، یہ آ رے۔ پیچھے الگ الگ نہیں؟ اے، سنگل ہے، سنگل ہے کیا؟ آئی بولو۔ یہ تین ہے، تین ہے۔ بولے، چٹھی دے چپا۔ ہاں، لکھا، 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 لکھا۔ بولے، یہ الگ ہے، یہ الگ ہے۔ بولے، بولو۔ بولو، یہ بولو۔ سر، یہ چٹھی ہے، تو آ رہا ہوں۔ بولو، 500۔ خالی 500۔ خالی 500۔ خالی 500۔ خالی 500۔ نیچے۔ یہ والا کاڑھ، کاڑھ۔ ایسا نہیں، ایسا نہیں، کاڑھ رکھا۔ کاڑھ رکھا بھیا۔ ہاں، دیکھ، تیرے سامنے ہے، تیرے سامنے ہے۔ سامنے بات۔ تیرے سامنے بات کر رہے میں۔ ارے ابھی بس۔ 500۔ ہاں، چلو، سیدھا خالی بولو رے، 500۔ سیدھا بولو رے، سیدھا بولو خالی رے۔ 500۔ 6 نمبر۔ خالی 500۔ 550۔ خالی 550۔ خالی 550۔ بولو، 500۔ 550 آپ کا لگا۔ 550 کے تین۔ مانے، اور تین پیچھے دے۔ اور تین دو، تین۔ یہ تین۔ یہ تین، تین ہے۔ یہ تین ہے، لے، یہ تین ہے۔ یہ تین ہے، کیا کرے؟ یہ نا، اندر ہے نا۔ چلو۔ ہاں، ٹھیک ہے، یہ لے، تین نہیں ہے۔ یہ تین کا یہ تین، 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 تین۔ دو، یہ کالے سے دو۔ ایک عثمان۔ ایک عثمان کولر۔ بولے، بولو۔ بولو، 800۔ SSB۔ خالی 800 ہی کیسے؟ خالی 800۔ 850۔ 850، 900۔ 900 روپے شاید آ گئے۔ 950 آپا دیے کیا؟ 950، 1000۔ دیو آپا کو۔ تو شادہ شاہ پیٹی۔ بولے، بولو، 500۔ تو شادہ شاہ پیٹی۔ 500۔ خالی 500 لے۔ 500 روپے شادہ شاہ پیٹی۔ یہ دے، دے۔ 15، 15 بھیا، شنکر شندے۔ بعد میں۔ 350 بولتے ہیں۔ ہاں، بولے گا، بولے گا۔ سنجو، سنجو۔ یہ ہمارا بھیا لیتا، ہمارے پاس دیو تو۔ ہاں، 30 بچے والا جو ہے، بھیا، 30 بچے۔ بولو، کیا نام ہے؟ بھیا، 30 بچے 30۔ بٹ بولو۔ وہ 350 روپے لگا جو دادا، چلو یہ چلو، 350 دادا چلو، یہ دادا جو، دادا جو بھیا سنبھال چلو جی، یار چلتا پاکٹا بنا۔ یہ کیا نام ہے؟ یہ بھائی، کیا نام ہے؟ بٹ بولو۔ ہاں، نیچے آ۔ یہ نا۔ یہ آٹھ ہے کیا؟ یار چار اس کے نام سے۔ چار بولا مہاراج کلوڑی یہ باکو ٹھیک ہے۔ آٹھ، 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 ایک آٹھ دے، دو کاڑھ، چار دے رہا۔ یہ لے۔ ہاں، دو، چار بچے۔ چار بچے۔ 200، 200، 200، چار بچے۔ ہاں؟ نہیں، یہاں نا۔ وہ کیا نام ہے؟ BSB۔ ہاں، BSB آٹھ۔ کیا نام ہے؟ چار میں۔ ನಿಮ್ಗೆ ಎರಡು ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ? ಹಾಂ, ಎರಡು ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ. یار، چار ہے، چار ہے۔ بولو، بولو، 200، 200، 200، 225، 250، 250، خالی 250، خالی 250، 275، 300، 300۔ 350۔ माल चांगला आहे भाई. 350۔ 350 روپے کے 12 کر۔ 12، سلمان ایوب باغوان۔ 200 روپے۔ سلمان، 200 روپے۔ اسلم، اسلم ST۔ دو کاڑھ، اسلم ST کاڑھ۔ ارے، 17 کے دے۔ 17 ہو، چل۔ 4، 4، 8، 16، 17 کے دے۔ 17 کے کر کے۔ آرام سے۔ ہاں، 10 بچے۔ 10 بچے، 10۔ یہ 10 ہے۔ ہاں، 10 ہے، دیکھو بھیا۔ بولو، کیا نام ہے بھائی؟ 10 ہے۔ نہیں، یہاں کا پانی پڑے گا۔ ہاں۔ نہیں، یہاں کا پانی پڑے، برسات نہیں آیا بھائی۔ ہاں؟ برسات نہیں آیا۔ بولو، 250، 300، 300۔ وہ ون تھوڑی، یار، میرا مت بوڑی۔ اے، یہ تین، یہ اس میں لگ سکتا ہے نا؟ تین، یہ نو مچھی۔ ایک رگھو۔ माल कडक आहे. ہاں، یہ تین بچے، چار گئے، بچے تو چار، تین بچے، الحمدللہ۔ بولو، 300۔ یہ 200 کے ساتھ ہے۔ माल कसला आहे बघा की राव. یہ 250 روپے سر۔ आता भाई, कमी होते जरा. یہ 11 دے پٹکن رے نا۔ ہاں، 11 دے۔ ہاں؟ بولو، 200۔ 200۔ 200۔ 200، بگے سر۔ 200۔ 200۔ 200 جانے پڑے۔ 200۔ یہ 500، 10، 500، پانچ کر دے۔ یہ آپ رے۔ یہ آپ زیادہ۔ یہ آپ رے، بچہ کا۔ پانچ، پانچ بھیا۔ 200 روپے۔ ہاں، 150 کے سر۔ 150 کے پانچ کر۔ ہاں، پانچ کر، 150 کے۔